Naam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ikao amba de murungao harumwa site nkuu ya dunia, Habari za Komori, pamoja na CDN Comores Dunia News, imashiwa de hatru, pamoja na ACSM Beni. Riwaswili harumwa mkiri mtukufu wa Bambao la Mtsanga, baanda raelewa amba unu mkiri mtukufu, miongoni mwa wantru ikao amba de walo pvanu wantru watukufu, wantru wa sheo kabisa kabisa. Baanda ilo amba djumwa iliyapvira rikia rumeri nyengi na mvurano nazo nazo, be leo rija riwaswili sur place ili rijue namna ikao amba de djumwa ini yaprogramiwa pamoja na madhwamana ya dini ikao amba de muyaono pvani. Enge pvapvo leo rimpara ra hunu Bambao la Mtsanga, muono zivideo namna za circuler, djumwa iliyapvira, muono zivideo nyengi namna za kucirculer na mwambo na zitaharaki zaka. Be leo riwaswili hasa twani harumwa mkiri wa djumwa wa Bambao la Mtsanga, hautsaha joro une mafundi, miongoni mwa mafundi mahatwibu, miongoni mwa mahatwibu, ikao amba leo ra pvanu na wao ribahatisha umoja twani pvani, namna ikao amba de mwana wanu, fundi Zakaria, unu ustadh muhu, unu risi amini amba unu miongoni mwa wantru ikao amba de walo harumwa mkiri wa djumwa unu pvani, atsushinda ripve maelezo. Shehe, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rakutsaha rijue rabusi leo, dzina laho rabusi de mbani kwezi? Wami de Hatib Zakaria Son Dinofil. Marahaba nyengi. Leo hatwibu walo pvani leo harumwa mkiri unu pvani de ni leo mntru ikao amba leo de arenga uzi dhwamana za uhatubu ya siku ya leo. De wami kamwe Zakaria Son. Ewa, de wao kamwe. Naam. Mashallah. Ehe, leo kamgwa pvendze, baanda ilo amba djumwa iliyapvira mvurano nazo nazo na ari nyengi za kucirculer, zaenda ta zawaswili ho Beit Salam, zawaswili pia kakula pvanu. Ehe, leo riwaswili hunu CDN Comores Dunia News, pamoja na mjoro wa nyotoni, namna ikao amba leo mprograme jeje djumwa ya siku ya leo, namna ikao amba de mwe programe. Eba, idjumwa ya leo musidunga zikanuni za muhu wa idaula, baanda ilo amba de astahao, au musifanya ja wanyawe ikao amba wasurumia shi fujari wafanya zo wandzao. Enge pvapvo leo urisimia, urina muniye leo, namna ikao amba de mwa programme djumwa leo, namna ikao amba de yale mwaipanga, na hale mtso ivitsa usiku ya leo kamwe pvendze. Naam, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله تعالى عليه وسلم. Kengwe tukufu, tukufu muno na harumwa wakati unu, amani na zimwendeleni, za handani wasi karitsujua rafanya hali yangina, ila tsi de ukamba ridunge amri ya raisi aitsahao. Wasi karitsina ho buzi dja ndrongo yangina. Risijofanya de amri ya raisi aitsahao, inshallah. Pvapvo, cela veut dire ikao amba musiswali idjumwa 1h30 namna ikao amba de halo muhu wa idaula atsahao. Naam, risijofanya halo, inshallah. Marahaba nyengi mtukufu. Naomba Mungu kamwe pvendze ikao amba leo, inshallah. Eba zidjumwa za zile zapvira hule, mfanya marde halini au leo de mwandriso pvasa udunga iruhusa ya muhu wa idaula? Mana riono video zapvira, namna ikao amba de zale za kucirculer. Ehe, usiji panga ja harumwa introngo kwezi. Idjumwa yapvira wami tsaka pvani, pvapvo tsitojua na rongwa ntrongo na yena jamba ntrambo. De pvapvo wami de nilio hutuba leo, nisijodunga i norme itashiwao na uraisi, karitsujua rabuzi dale yangina. Désormais, nyangu de leo, tashiku, raisi atsu buzi dao zangina, au ike de basi, karitsujua. Ewa, marahaba nyengi mtukufu. Pvapvo, ripvoshela marahaba, rijiviwa na wantru ikao amba de warudunga pvanu wajiviwa na wawe, namna ikao amba de wajiexprime, risona mkiri wa Bambao, namna ikao amba de wakentsi, msona pvani, ra harumwa mkiri mbole wa Bambao la Mtsanga mkiri wa djumwa, lakini zile razini wantru wasandisa huja harumwa djumwa, msona pvapvo ya mahatibu, wantru wa dini, rangu le razini wajiprésenter, na wo wakubali hujibu masuala ya Tony, rangu hunu Bambao la Mtsanga, hautsaha amba mwenyese wahakikishe amba leo idjumwa wao wasiswali na wo warenga ndzima ya uswali zile ra za muhu wa idaula ikao amba de atsahao. Enge pvapvo watukufu ikao amba de murudungao harumwa i CDN Comores Dunia News, watukufu ikao amba de murudungao harumwa Habari za Comores, ripvoshela marahaba, ripara watukufu waze wa muji mtukufu wa Bambao la Mtsanga, na uhatibu ikao amba leo de alo pvani, wajao waye akubali hujibu ya masuala yatru, tsena akubali huka amba leo rangu sile ana la leo lini, zi malentendu na zitrongo nyengi za korongosha, rangu leo waye asidunga iruhusa ya muhu wahe daula raisi Azali Aslan, raisi Azali Assoumani mheshimiwa, rangu leo kamwe pvendze, raisi ni rengwa, na wapvo wantru tsanu wasandisa huja mkirini ha wengi, namna ikao amba msona pvapvo, wantru wasandisa huja mkirini ha wengi, pvapvo de namna i watukufu rakutsaha mwambeni tu, amba unde mkiri wa djumwa wa Bambao la Mtsanga, rishukuria na uhimidia baanda ilio amba leo, alhamdulillahi rabbil alamin, shukran, wa Bambao watimidza uhadi wao, tsena watimidza uhadi wakubali hujibu masuala ya Tony rangu hunu Bambao la Mtsanga, harumwa idjumwa ya leo. Ripvoshela marahaba. Hata pvapvo, asantu. Asantu watukufu, murudungao rangu wantru kamwe mdo mwendze, na wantru kamwe mdo mfanya zi partage, ripvoshela marahaba, na mwambiani tu amba ridjiviwa na maulama u ya dini kamwe mdo yalo pvani, maulama u ikao amba wao wakubali, ha utsaha wadunge i ruhusa ya mhuu wa idaula rangu hunu Bambao la Mtsanga. Namna ikao amba de namna zi rumeur za kwenda, apvo risimakinisha tu wantru walo harumwa marengwe, harumwa majumba mahuu ya hoho Beit Salam na majumba ya sirikali, ha utsaha tu amba amani na usalama hunu Bambao la Mtsanga, kapvatsi taharuki, kapvatsi hila, kapvatsi msukumiyano, kapvatsi toko yontsi. Be namna ikao amba wao waelewa amba inde dini, dini kaipvendze mashindano, idini ini yo vingwa na rais de atoa i décision amba risifanya haina mna ini. Enge pvapvo watukufu, topara pvapvo risihimidia na ushukuria, na wamba Mungu kamwe yapvendze amani hale dara harumwa mdji wa Bambao la Mtsanga, na humwambiani tu amba ridjiviwa na maulama u wa dini walo pvani, ridjiviwa na mazehi, namna ikao amba wakubali waridjibu ya masuala yatru rangu zi déplacement ikao amba de rafanya rangu hu Mtsamudu tara waswili pvani, warenga fete harumwa amani na usalama, harumwa hujibu ya ma question yatru, ha namna ikao amba de riya kuyatsaha, ha i namna ikao amba wao wakubali, rangu leo désormais wasidunga i ruhusa ya mhuu wa idaula namna ikao amba de atsaha. Marahaba nyindji watukufu kamwe mdo murudunga harumwa zi habari za Komori, pvamoja na CDN Comores News, ha faida ya CDN Comores rangu hunu Ndzuani, hunu Bambao la Mtsanga, pvamoja na mwananyasi Tony, harumwa isitosha Ndzuani. Marahaba, shukran.